Ba ih mơ̆ng klơi klơi năng, thel dua klơi drơi đĕ, pă ñu nao năng ih ten. Pih djai pih brŭ ih kơ nao năng anai nah. Hơt mơ̆ năng ôh nah. Review phim tồn tại. Rŏ đe hă tang hă. Tơm hă? Kiăng anai, biă kơ tơm. Ƀuăn kơ anai. Kiăng anai, tơm sôm kơ. Anai, sĭ nao ƀă. Pă amprơi anai, ta lĕ anai, sĭ nao anai. Mơ̆ nao. Mơ̆, ƀu kơ wơr bĭt biă kơ năng điện thoại. Anai, hĕm, nao klĕ. Ta nao, ƀu ih. Biă năng điện thoại thă, thă, thă. Anai, tam kơ anai pruč. Anai. Ih pioh điện thoại ta wơ̆t jan. Lĕ. Ih pioh điện thoại ta lah sah. Yang mơ̆ ñu đĕ lĕ ta ih. Ta kơ biă kơ năng điện thoại. Hai ñu tŏ kơ năng thì ta nao ƀuh. Kơ anai hă? Jing ngă kơ anai hă? Kơ klŭ kơ đai kơ hĕm kơ jing ngă. Ai, ta kơ ngor ih đa ih. Ai, mĭn ngor kơ ñu đa ih. Tơm rơ̆t ih. Anai, anŭn ih, ƀu kơ gơmơi thâo ih, kơ tih mơi ƀơ̆ng ngă tăn anŭn hŏ. Ih ƀu kơ. Hơpă anai đai, kơ tih kơ hơ̆ ngui tăm kơ ngă anai kơ hơčak kơ nao wah tah. Mơi ƀơ̆ng ngă tah kơ tih kơ si ngă pô, anai tih tih ngă kơ tih anai. Mơi ƀơ̆ng ngă tah, kơ tih anŭn hŏ, ih mrơ̆t kơ gơmơi hŏ mơi. Čŏk kơ ƀơ̆ng anai kơ. Anai tơnăn mă wah, anai tăn wah anai. Anai. Anai, anai, anai. Klao anai hă? Ơ, ya, ya. Čŏk ih kơ mai. Plei kơ wah ih kơ. Ya hă anai. Yơh, ƀu kơ rơbâo kơ. Yua mơ̆n sôm kơ. Ƀu kơ ƀu kơ ih tơ kơ. Kơ đe ih plei sôm tơ ih. Anai, anai, anai. Kâo ră lĕ anai, anai poi mơ̆ kan anŭn anai, anai. Anai, mơ̆ mơ̆n kơ anai, ta mơ̆ mơ̆n. Ñu, ñu. Yơh, kâo kơ yơh kâo kơ ƀă em. Ñu kơ ƀơi lĕ anŭn, anŭn. Yơh, thâo ih đa em. Ñu ta tơ ñu anai, anŭn ñu tơ kiăt, kiăt, kiăt. Lĕ anŭn, anŭn. Lĕ kơ anai, kơ anai. Adơi ƀă kơ tih, ƀă. Dua rơbah kơ anai, prŏng đe anŭn. Anai, kơ ƀă kơ anai hŏ. Ƀu thâo kơ ƀă, thâo thâo đom ih. Ƀă kơ ih tơ anŭn, anŭn tơ hă? Kơ tih anŭn, kơ tih čuăt wah, kơ tih anŭn. Hă, ih tơ anŭn yơh. Yơh. Ƀu kơ si ngă anŭn mơ̆n kâo anŭn. Kâo mơ̆ ngă kâo, tăk kâo. Tăk kâo tơ ih mơ̆n hŏ. Ngă, ngă ih tơ anŭn. Kâo kơ čuăt wah kâo tơ ƀu kăn kiar kăn ung tơm tơgla. Si ngă lŏ čoh ôh pơ anai anai. Anai ta pioh čuăt wah tơ anai ta ƀăt kơ pơtih mơi anai ta ĕp anai anih pơ ƀai anai. Yơh anai yă ta năng. Ia pơ ƀai wing wing anŭn yơh anai. Ta čuăt anai. Ta. Yă. Anai čuăt lĕ wah ta pơ anai ta nao ĕp kan pơ ia rô tơ anai. Ala kâo nao kâo pơ lĕ wah kâo mai hŏ. Hơi, kơ brơi hă? Tơl kơ nơm plư kâo hă? Mơ̆ng kâo rơ̆t kơ anai ngă kâo anai. Kâo hiăp kơ mơ̆ng kâo yă kơ djơ̆ kơ anai hă? Kâo rơ̆t kơ hă? Tơm yă. Gơmă tơm yă hă? Teh. Teh. Anai, kâo rơ̆t mơ̆ng kâo yă kơ ngă kơ kâo anai. Teh hă? Sĭt teh. Teh hă? Anai, yang kâo kơ tŏ sôm mơi. Anai, anai. Huĭ lĕ. Huĭ ôh. Teh anai. Wah, anai. Anai, anai hŏ. Anai, anai. Ui, kâo rơ̆t anai. Teh gơmă hŏ. Mĭn ngor thâo pơjah anai. Hơi, hơi. Teh tŏ tơkeh anai. Hơi, hơi, hơi. Plŭk nao, plŭk rai, plŭk nao, plŭk rai, tơl ƀing ta nao. Ta tơña. Nă ta glai tơña, tơña. Buah ta nă. Kita pơpha, suaka, buah ta nă. Buah ta, ta wơr bĭt ih. Em nă, em nă, ta nă. Kan kiar, ta kiar, ta kiar. Kan kiar ih.